Ejja 12 tarik, 2 mas, 21 Ingreji. Morogona adamo manuj, tomare do balok bojor age hoite tomare sikke dilung, tumiyo sikke goilli. Jettoman gurinei mui tomare balet guribatte hosto goillung, ar tomar suk obatte bhante dagi suge santiye Bormosujjo palebatte, lamba gurinei oma hoda nei gurinei baji dibatte bhante dagi. Tumiyo hono hom hosto no goro. Te uboi pokke amar hosto goranan tomare balet guribatte amar sartokota obode hi? Tumi judi balet obar ham goro, balet obar judi ham goille, tahole bhante dagir amar sartokotagan oi gelo goi, tomar do amar hosto gorana. Tomar sartokota obode hi di prohare? Ek prohare sartokota obode tumi judi gomobatte ham gorode oi, tahole tomar iyokale sotto dhormo achoron goille hi suk oi, ar hi je nirapotta oi jibonanot, ser upai dugottun hibhabe ajer oi, ikke siyen upolobdhi gorana olode somoye no hulebo ba gyane no hulebo. Bobissotedi siyen olode hobor peba oide hokke, jekke ei debo hule gele sotto dhormo achoron goille hi suk oi, Ponchosil palele, ar suge duge somajo hamani aude aude gorile gom hamani, banya hamani gotte pilla milli moronor bodole no gorana. Onogale sari no patte, somaj niti harap, poristiti manob mon harap, dhormo guru hom, gom rubbir obab, je gini guni somaj niti ham guribar sai, hokke poran jai thik nei. Sainya somajor moddhe obossoi poranor bodole bek gom hamani aude aude guri no pare. Ole unole lamsam hiju ekkena bekkomo ura pore. Iyen amar ham noi, iyen toma ham. Tahole te Ponchosil paladeyo dej gom lage, raja dharmik lage, don, ei ala jala don lage, te pare. Iyen olode tumi dole palle, bobissotedi tumi debo hule judi jo, ei punyor phole. Sainya ole hoi paribe ode tumi ki Ponchosil palele, Buddho dhormogan, tirisoron soho loinei loi Ponchosil palele, maje sane judi Ostosil palibar chesta gore, ar homa moitri loi judi thei pare, ei porbappe loi porma, mono pije lamba jileyo, hena bana bani guri judi no than, pojire judi gom sikke duan, ar gidi hudummo, je huno jon, ar ele, guro jon ba bor jon, muri gele goi, tahole senore, ei Buddhore, dhormore, songhore, soron gurinei guri, monanore pagol no baneinei, ei osababik no oinei noi, sababik, onitto, amiyo jebongoi, te gelogoi. Kajei, songsarot jormo ode dega jai, motte dega jai. Moronor pore hudu jan, kiyoi hono udin no pai, Sommok Sombuddho bade, ba te dokken kiyoi hoi no paribeak. Kajei, seni jekke bujine buje, tara muri jebakkoi, debo hule jebak. Debo hule gele te sotto dhormo achoron gurinei, debo hule jebo, 100 bagor ala je ek bak bujibo de te. Orthat ki punyo gurinei je hajar koti bojor, lokko koti bojor je tar dibbo suk, buro oi no pai, agi no pai, mudi no pai, usse no gore, moja pugi hamor nei, nana prohar poran nei, ikke dokken, jar nei, sorgot emon je suk, jen ar hoda hole bornona gora no jai. Sainya sugot geleyo 100 bagor matro ek bak bujo kina sondeho, ki punyor bole debo suk goror loi. Ei je Buddho dhormo achoronor suk ekmatro upolobdhi guri pare jara nahi ei je grihi obosthai ba probijje oinei oi, sil palade palade, ei Buddho gun, dhormo gun, songhor gun soron guri, amonor je jormo ole je dukko, ar muri jade hoto hosto, se bidire hoto jala pora dukko, ei somosto iyeni bekkanittun hade jekke udi paribe, ei seni bujine buji jekke somodo bidorshon bhabona guribe, homa moitri loi dhyan lab goille, sekke ar ekka ekka bije bije gurinei Buddho dhormo ekkana upolobdhi oi. Te debo hule gele sorgo deboraj Indro ba Indro rani oleyo, tahole Indro raja mok oleyo, ei dhyan lab goille, ditiye, titiye, choturtho dhyan lab goille, Buddho dhormo jittur bujje, debo hule gele se oddek bujje hije icche jai. Ei senor moddhe jekke margo phol lab guribo, sekke te buji paribe de, Ponchosil ei achoron goille, hoi dilunge hodani doge achoron goille hi suk oi, hi santi oi, sekke te buji pare hoi di. Tahole ek bak, di bak, tin bak, ser bak, sekkeyo bak age. Ek margo goille ek bak, di margo lab goille phol di bak, tin margo phol lab goille tin bak, ser margo phol lab goille ortat orohot oi paille sekke soyong sompunno buji pare. Te senotte iyen olode tomar palanar sarthokota. Aro beboharik bhabe tomar sarthokota hi? Je bhanteunore dole dale lobiyot goror, Brahmacharjo paladon, e palebatte sujug duor. Bazarot gele sidol hinibar, ette je noniya puaji ba noniya nadin, sittisounore ani dibar, ek bandi pide ani dibar tenga nei. Se jagat bhanteunore hodo sotte natte hini ani duor. Tara sujug sobi dette, sei bhante un jodi habor pele jandoi, tahole tomar siyan olode birtha, hodar hoda, manosik birat khoti oi jai oi. Ei je bhante gun lobiyot gunne tara jodi mukto ok no ok sen ta bepar, protyokho bhabe silun, nihuj bhabe, te se giye dhormo pale paile parok, no paile nei sen ta bepar. Sibe jodi 10 Ingreji dekko, 20 Ingreji do degor, 30 Ingreji do degor, ba pire dhorine mori jiyegoi, lagot pelong, hintu habor pelle proman no pelong. Ei sen ekkan olode beboharik sarthok. Ei senotte olode ikkine amiyo betthota, tumiyo betthota oi jalloi. Hiya? Tumi betthota oi jalloi de olode dhyan otte, muiyo betthota oi jalloi de dhyan otte. Ei, laj gore para oi, ei to hoda hobar mone no hoi. E tumi dhyanot tumi te betthota oi jalloi, je dhormo guru gunore pujo, sigun toma ji jami jando. Siyen ekka laj gore para. Siniyo betthota. Ar je Ponchosil sikke goror, jadi madi suk, santi ani pebatte je haudi miudi goror, je hosto goror, sei doge tumi nitibo palei no paro, siniyo tumi betthota. Toile tomar dhyane betthota. Te muiyo dhyane betthota hiya? E, thogongoi, hitte thogongor? Ekkan olode je udisso nineni, sot dhormo sikke tomare dongor mile morot, se udissogan ser bhagor, 100 bhagor ek bhago more puron guri di no paro, ota niti pale no paro. Na tenga do duk, uttom moittom ja pare do do. Senotte hono Buddho dhormo unnoti noi, se bekti unnoti, dole dale di janile. Somogro sason unnoti, judi niti pale paile. Te tumi umulya motte hodagan. Bipodot pole jeba, haudi midi ori nei, bibinno somossa itte. Te somossa an sari paile mot heinei mada gure jong theba. Hoto manuj ecche tumi, ham no gurinei bekkun ela mui eini. Je tomare noyo dagong, noyo dagong bolo na hudu, dobo na hudu. Je manuchchore sidi to elo, te hotte bandre hoi dogo mui ecche eno dangarongor mot heinei mada gurotte. Mada padol ole hile. Te hotte janye no bol, ije guri soy bol. Tahole tumi no dakki gurinei, ecche murubbi hoite pabili, be tumi lungi legi. Are hoiba diniyo te hoiba delo de, te tayen dado aro. Tahole mor hi anondo eje, na mor huji oide? E hoda mui hote mor hi oti huji oti laboban oine hongor. Mui hote hotte bang, tumi suno de hotte bang. Oine na hodagan. Mui hote mui beijjot, tumi suno te tumi beijjot. Ta mui beijjot ole tumi sormani, sormani manuj ola. Mui beijjot ole tumi beijjot. De Buddho dayok do, tumi beijjot ole mui beijjot no, oinne no hodagan. Te tumi beijjot ole mui beijjot. Tomar mada lungi thebele moro se doda no, amono manuj te do. Te senotte olode, ei mui siniyo betthota, aro puro bidyadarire hongor, onek sikke dinedi, hoyek 2-3 maj pore nei, 3 maj pore nei, 4 maj pore nei, gorot je jai tandoi aro. Tahole siniyo betthota. Te se karone olode ikkine tumi pore je odo ja, pale paile patton, no paile nei. Puro bujje dariye tara ei Brahmacharya paline pale ajibon te paile patton, no paile nei, siyan tara bepar. Tumi jiyan bujibe, dole dale je nai sot dhormo, madar loine, ontorot borinne pore, sotto bode age je sikkeni diye oye, se sikkeni doge jodi soli paro, chesta goro, di ekkena jodi bej kom oi, senne bile hamakkai potasa no obo. Te tumi punyo anore soron gurinei, ei jibon anore, jonmo ona olode bari bipodjonok. Te jormogan olode bipodjonok. Ek buro ole hub ubodrop, bedi, oma hoda, moron olode sojan hola. Ei somosto dugottun mukto obatte tumi dole dale uje jebar ne chesta goro. Sot dhormo, sot dhormo jotokkon buji no pare, lenot udi no pare, sedokkon alsi gore, bichchej no eje, obohela gora jai, lalabaji gurinei din no hada jai. Jemon tumi ei je agoror hoda, agor gaj, ei je mui agor gaj lago hoi pelung, hode hode ebaro huo no pore, agor beja jai de hor piyonne. Ei bage juri ejo jeda agon sombhoboto sanni moi matto icche dagi, te budu budu hoda hor. Tolo bage jurit bile dibe mama agor gaj oyon. Tuloban bibinno jagat Korungatuli, Hattoli, agor gaj lageyon, te sijogottun ani unoi, ebba moro bonayo elak sombhoboto, se ongkubon elak agor gajcho. E tolo bage juri bile e mamba dibe elak agor gaj, te ettomo elak dibe na dinno. Ene ene hobor peyon Bangaluni. Siyen obo Ingreji hoda hongotte tomare. Te hobor pei nebe Bangal elak. Bangal ini te police o ecchon. Poille ecchon Bangal, ta sere ecchon police. Biruan diyo elo sekke sunitte hodagani. E sanni moi matte chirai huyon noi di. Oboi Soron dagi amare huyon noi di. Debo Lokki ab dagi. Ar Bangalune nei bile photo tuli nile ki gacchun. Pulit noi, pulit noi ton sombhoboto. Gongot jatte dirgo jane holo boro akke tidi pulit jiyonne. Bangale photo tuli nejon. Se hoite se jar agor gacche pijor gocchon, malikko dege no don. Te pujo suri di dei. Gor bari sutton na te de te do. Hamakkai case obo, pulichune nibeki, agor gaj iye sorkari beja lage. Bek hanubo obola. Se hoda suni, te mui agoror bornona gora doillung. Ei 1977 Ingrejir hoda, Sijogo agor baganor hoda jekke mui holung, hugigune agor gaj bejjon. Iyeni bajonde Biru bande agor biji hudu agon, aro daro bidire do agor biji elak. Songro guri roi nasari gora doicchi. Ei settun dorin agor gaj idu lago, idu lago holung. Jekke agor gaj beja jai, hobor no pan, ek gong lagat aro olor, oinene hodagan. Sekke judi tumi lageda, tumi peta seda no lago, a tumi toma hanani sekke hi humucche uge, he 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 guri bija madile libi donne, libi no duon, bichoi no gorode. Oinene hodagan, sekke goda jari eni, humucche uge he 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 guri madi libi donne. Hi humucche luge tomare sini madi libi duon, no duon. Bichoi no gorode dige sunyo. Tale sekke lageda ekke koti koti tiyar malik no hoda, lokko tiyar malik hoda. Tahole ek gong laga aro duro. Dekka ajo puro baganan beja gelo 56 lokko tiya di. Te manchune hijeitte baji honne. Ei, tahole ikke matun agor gaj laga hono pore, amol baje donga je agor gaj ba, ei. Te ei je koti koti tiya, bage juri tana onyo onyo jagat agor gaj bejine padon. Hono din Jugasiddhi bander holak koine agor bejine dora pai tiya ani ju no hon do. Kintu siyen kiyo kiri do gudai siyan no gotton, tar ubode ja agor bagan ittur oye. Oi, siyan aro no gotton. Mui abar siyan gori oite more soron gori bette. Agor gaj lagabade no don, tumi pasi bette lagabade don na. Te iyan hoda utte hoda hoi dongotte. Tahole ei si todrup, te ei tomareyu, ikke tomare agor gaj lago hono gore, ek chutte lagor. Agor gaj to mui hengeri beji, honna hini, toga no gore, Siledottun adamottun sagor dalal nigillo nikkini. Honna hinibo toga no gore. Ei agor gaj lagana sut pude para, Ponchosil palana sottan pude di no parote tomare thai bili mui lojjito. Senotte mui olunge dukkito. Mui duot tomare Ponchosil lo. E Ponchosil palale hi su oi? Manobor suk, debor suk. Ar sei bidire dukko mukti nirban obar agei hotat kale judi parami punno gotte tijjok prani eleyo, tijjogor je suk, tijjogor ekkan suk age do dallai neta. E hecchobo sukkun alada. Hecchobo judi norom norom madi pai, toloiya ekdom judi madi hebai diyo, sen tar ekka suk, thanda madit thebele. Ei jar suk tar age. Tahole sekke jekke tumi hoi paribi, ei je manobor suk, debor suk, Ponchosil palale ei suk, sekke tomare Ponchosil palo, mokko lalon palon goro, dole dale, somaj nitiyan dole dale goro. Hojje herengal no goccho, moitri bhabona loi thago, sekke hona poribo. Ei akking guri no parongor hino hosto oyede. Karon agor gaj bejine proman pelak, tahole pholona ikko 2 lakh beje, 10,000 beje, 3,000 beje, 57 lakh, 30 lakh sen proman oye. Ye Ponchosil paleine sorgot jiyede ekke porman degei no parir, ei hosto ede jiye. Ekko dibe judi degei pattong, ei ye pholona mokke ye norogot jiye judi degei pari duo, ekkana ekka manchuno uguri uthilekkun. Ne, pholona Ponchosil paleye, ye dekkoi, sorgot jiye judi degei pattong, ole unno ole Ponchosil pale je akke mulak. Eto agor gaj beja jadon manchi porman padon. To agor gaj no lagine lagane sakkon gaj. Ei dekko, tuo sakkon mekke lagan. Iyede, Jarmon ekkola Biru bande hotte, ei ajjo purot, 97 Ingrejit obo parapangor, hotte, ah, hi obo hor icche, ikko manuj icche de hor idu. Daba daba jiye de hor indi. Tattun hoide guru surma age ho. Guru surmayo age dudu hai. Doi betton ni indi sunye de, tabo do je de hoide doi hini. Jarmone bile je hoi hoi dud bejine doi loi. 2 ser dud bejine ek chumo doi hini hoide. E Biru bande hotte. Jarmone je hoi hoi dud bejine doi loi ho. A ek ret bacche no pailo ne hotte. 2 ser dud judi te boje to hoide hille sok dud doi do hino pailo nor pagadi. Doi juri bore do he pailo do. Ei hotte Jarmone je hoi hoi dud bejine doi loi, ar hiyo guribo? Mari aichong Biru bande hodagan. Gobir bhabe sindi gochchong, oyu. Ek dekke bacche no pare. Gecche porman. Sumot bore tole thobat mu bani tole hille doi obo. Aite bacche no paillu. 2 ser doi bore boje do 2 ser dud ektal hebe do. 1 ser ek chumo dud kinye hoide, doi kinye hoide, bari ole 1.5 paba obode. Tahole 8 paba dud bejine 1.5 paba dud kinye, 6.5 paba gunuan no gore ta. Jati borani ogette. Bacche bedo, 6.5 paba iyaro bacche bedo. Ei senotte olode, agur gaj bejile phol pai hobor pine, je sakkon gaj laga. Te sakkon gaj to 30 bojore dibo oide 3,000. Agur gaj to 20 bojor bejine dibode 6,000. Thoiye lage no paro. E, setteo Biru bande hoda hana jede. Jarmone bile je hoi dud bejine doi loi. Ak goribar age hi? Te senotte olode tumi agur gaj lagele yo gele heba, jati no mole, ar sakkon gaj lagele heba, bekkunor proman oye. Hintu Ponchosil palele, yo gele yo hiju phol peba, moronor pore beder seder phol peba. Agoro phol, bobissotedi heno pebagoi, miyor phol, miyo lageye, miyo bechche phol, gajor phol, ei nana pruhar tholot seksekeli madi saj gocche, muro hure, siyon porokale hebe dagoi noi, bortomane heba. Tahole aro siyon ekdige heba, nana pruhar udbid, buyo saj, muro saj, ba sagori, ba gabur, ba ei bebsa, bibinno boje heba, hingiri egotte heba. Jemon ami madi no hei. Madi heye gurogunore muji biju oi madi ene hari loi. Hintu ije golle bekkune madi hetti. Madi roj heinei gaj baj dangor odon. Sur buyo madi roj heinei dangor or. Machcho yo madi heinei dangor or. Seni ami her. Uni ekkore madi no hetti, hintu madi roj pani heye unore ami her, hodar hoda. Iye se jai niya, udbid porokale heno hebagoi, dan chol sakkon gajo pojje, hintu ui madi no her, aro madi rojchan her. Madittun jeni uder. Thik sanye gurinei sakkon gajo pojje hi hebagoi, adorsogan hebagoi. Ar hi danor pojje, buiyot saj, olot, miyo, nana huruar gabur gocche, sagori bojje, dukamo bojje, adorsogan hebagoi. Hanya adorso hebagoi. Yo gele, je tumi nana huruar dukko hosto gurinei utpadon goror. Seniloi tumi ecche je mokko palor, ne ma bap palor, sor sori palor, nana huruar attiyo sojonore lobiyot goror, ar ecche je iskulot kam goror, podot kam goror, somajot kam goror, siyongot kam goror, bhikkhu songhore duor, ba ei sil palor, prai bekkun sil paleye agon, hodar hoda, puro jibonan no paladonne. Hiju hiju doye babona goror, e punyo, sen hi loi, sakkon gajo pojje ektal peinei, monan huji oye, te hiju lobiyot guraguri goror, dan dhormo duor, hiju sil palor, ba je uno ekkan beji nei. Tahole ei je bejjot pureye, sen heinei suk oye, tui niti palor. Ei je adorso, niti adorsogane bobissot jibonodi tomare subol dibogoi aro. Se adorsogane. Ei se otte madi no her, madi rojchan her, madir adorsogan hetti ami. Oi noi no hodagan, Biro babu? Madir adorsogan ami hetti. Madir adorsogan ei bortomane sajbaj, sagori, bebsa banijjo. E somosto adorsogan olode bobissot jibonot manuj ole ei manobor suk, debo hule gele debor suk, ar manob kulot jeinei je, ar purobijje ole dukko mukti nirban suk, ba tomar judi pappan judi ei dhoro, pappan judi bujo, pabor ortho olode okusol, okusol ortho duk, duk ortho bipodjonok, bekkunor moddhe, prithibir moddhe joto puror bag, baluk, deba prat, joto puror dor gore para jinis age, sap, gulaguli, ei moron, iyen iye joto puror dor gore para jinis age, ekmatro dor gore para jinis olo begottun bej dangor, dor gore para ajaber noi, te sotru olo amar dor gore para olode dukkuan. Ei dukkuan, ei dugottun, ei mukto, girihi obostayo dugottun mukto oi pare. Te tumi dugottun mukto obar Jogasiddhi bhante ajai no thakku. Te aro idu bhikkhu pebong, tara amare ajir guri nibiya, se ajai no thakku. Tumi ekmatro madi adorsoban loi, ami her jemon madit bosobas gorir, beboharik bhabe, ei tumi ekmatro bhikkhu sromonor gom ubode judi ho, tarattun sini sigine, tara adorsobani loi olode tumi ei tara adorso, Buddher adorso, dhormor adorso, songher adorso, sini judi tumi mani solo, mani ei palon guri chesta goro, tahole se adorsobani loi tumi santi peba, tumi olode unnotir pot, santir pot, muktir pot tanedi olode tomar ene tumi lungibegoi. He, adi jabotto noi, se hundi age muktir pot? Indi, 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 uttor dogin, agaj padal, ser honai. Hono hittedi muktir pot peda noi. Ekmatro adorso di olode muktir pottan pejebagoi. Seni, ortat girihi ei Ponchosil, sottor pode solana, bhikkhur olode Arjo Ostangik Margor pode, girihiye girihi Arjo Ostangik Margo, probijjadariye probijjadari Arjo Ostangik Margo loi solile, tole santian peba. Mui ikkini khub dugot pojjong. Hene dugot pollung mui? Mui bektigoto sot dhormo nine noi. Mo jibonan jeinei mui hono dugot nei, mui khub santi loi agong. Odide elung prai 27 bojorottun bej olo sugi agong. Ar bobissotediyo heye gandoi. Judi oba ammede, acchi botte, pet piriye, boro dhoronor osuk ole, tahole sogo pani pori pare gi, mojora hojora hade, kintu ei mono dugiye ek puto sogo pani tattun no ebo. Odide prai 27 bojorottun bej no ejer, bobissotediyo nagani jeccha jedokkon no puro oi, sedokkon manosik mui dukkon, dukko, he mui seni no toge sum no pang. Tahole hene dugot pole tui aro? Dugot polunge olode ekmatro olode mora sai, to ajai agi bhante ami, tui ama Bhogoban, mui more Bhogoban dago no hongor, tumi ode. Te oinene gor pura, te ama Bhogoban, tui bade amar mukto nei. Tumi jemba aja gurinei more Bhogoban manor, jemba aja gurinei mo asroy lole, ei more dan dili, more sujug subide guri dili, iyohale tumi dege para suk, santi, nirapotta peba aja goror. Sei doge tomare nirapotta di para no jar, tai bili mui olonge dugot pojjong uju guri. Toma battunani hedung pojjonto lajang. Iya, bipodottun uddar oi no paror. Hi mui mor dui, nahi tomar dui? Eh? Te hi mui tomare suk santi hoide ubodej di no parongor? Nahi tumi ubodej dinedi tumi buji no paro? Ikke ducche na more hoi jodi. Tumi buji no paro, taile to mor bhat hade je laj nei. Jodi mui jodi tomare ubodej di no parong, poribar kendi, taile mui toma bhat hade mui lajei. Taile ducche tomar ole taile ale dile paulo maulo hendi ai, sok jole jole hendi ai. Ahi ar gottunga. Tahole ei je gori sa, tomare ho, tui hote tomar dus, mor dus noi. Moro ekkena dus age. Te tomaro age dus, moro age dus. Te je porman hi? Te mor judi dus noi, te do mui mije hoda no holung. Mui olode ghotona sotto, hintu hoda hote mije. Te ghotona sotto, hintu mije hoda hongor mui. Porman age. Poran hiya sotto hoda hongor. Mot hele je norogot jai, ui Mindu aja iye porman di paro, mot hene obosta oye. Sok te gotte got guri no pare relative. Mot hele norogot jai, preto hule jai. Ponchosil no palele hino hule jai. Dole dale hongor. Honna preto hule je hare dege pacchong ise. Tahole moro gal mata jai. Orthat bichchai na oiche te gal mata jai. Ponchosil palele sorgot jai. E sorgot je de, edok bojor je, je bere hoda hongor sere buge, phunedi dogore de dokki an. Ber ber hongor. Honna sorgot je hare porman dege pailung te. Tahole ghotona sotto, hintu hongotte mije hoda. Ei senotte olode moro dus age, degei no parongge. Degei pari du, degei dugoi judi, ei to judi tomare jadot tuli no pari du, tahole oi. Mui jat, te tomare gom sikke dongor, porman dide hoda hongor, kintu tumi dusi. Ei senotte moro ekka ekka dus age. Tahole siyeni tomare hoi duo, sudu mui noi dusi. Bektigoto bhabe manjo dussuk pelaiyo, mui hintu sugi agong. Te tumi mo dussen suk no pelaiyo. Hintu siyan age Sommok Sombuddho bade kiyoi nei, saiye proman didi hoda hoi pari. Te ekmatro tar ikko srabok age, tai Riddhi Srestho, Muglayon Bhante te dole dega. Te dege neiyo, se otte olode tumi dusi o. Karon Muglayon Bhante boi bolle pa jai, a Sadguruttun suno jai. Hi manuj sune Muglayon Bhante degede dibbo sokku giyen doi. Jara orohot on tara nime jandoi. Hono puno jormo nei, dumo dokken mile jandoi, boiyero dokken, dumo dokken noi, boiyero dokken. Ek hodai dumo dogo hoi pare, dumo agunottun ude dega jai, hudu gelo toge sun no pai. Jara nahi onagami margo lab gotton, suddo pai poromollo siyen degodon, srotapotti ole hono hono jon manuj, hono hono jon debo bole, siyen o deger Muglayon Bhante, tumi ami dega di gotte dokke deger. Te manuj elego siyen o deger, norot gele siyen o deger, siyen Muglayon Bhante degai. Otar otar delonge edare, eda nangan olode ei Hugur Peda, eda nangan. Te Hugur Peda mod khai. Ogur noi je hamani gore. A Hugur Peda bondhubo agede Ije Hulu. Ije Hulo loi Hugur Peda bari bondhu. Te Ije Hulo yor eri no pare bojongani, ei Hugur Peda honor hom ecchi. Ecche Sadguru benne be Hugur Peda Ponchosil hoda suinne Ponchosil grohon gocchi. Bara guri no dangore ada podan mocchi. Hugur Peda morine sorgot jeye. Te Hugur Peda amolanot degar Muglayon Bhante, morine sorgot jeye siyen o degar. Te Ije Hulu monan akolan bodoli no pare. Te mori jiyegoi, deng baji guri, te norogot jeye siyen o degar. Thuo manuchchune phirei no pare Muglayon Bhante. Te ogo mane Muglayon Bhante hi siddhanto di, senotte Buddho hoi diye, ogro srabok, orohot, ogro srabok, tattun o bile bul oi. Hintu adhyatik bhabe bul no oi, beboharik bhabe bul oi. Ei te Muglayon Bhante siddhanto dede, ei manuchchunore Ije Hulo norogot jiyede degellu. Tui hiye mod khayede. E Hugur Peda sorgot jiyede degellu. Tui hiye sorgot jebar haman no gore. Ogo mane goda songsaran ekkoyo madi dola nei gurinei pani iyot dube totte. Muglayon Bhante. Te siyen jekke siddhanto dillu, gollu. E Buddhore homboi hoda bije tomme, Buddhottun hoda pele. Siyen hoiya te Buddho idu jeye, "Probhu, sorgo hoi dilunge hodani, degelung, norok degelung, manuchun je monani poriborton no goron. Sorgot jande hi suk, sorgot debo suk, siyen o degelung. Tui manje sil no palang." Goda songsaran bure tomme hor Bhante, odol bije bujo dodat pani. Bekkun ekka bije tong, hoidin bije tobe Buddho pijor gorette, hoide 1 hapta bije tong me horum. Te homme henjan pai, e Ponchosil palele no tuli. Ene ene leda obak te Ponchosil pale obak. Bekkun Ponchosil pan gorette, siloban gorette Muglayon Bhante. E Buddho hotte 1 hapta bure tobe 3 dine bekkun moribe hare Ponchosil sikke di. Buddho uttor dilo, "Accha Muglayon, 1 hapta bure tobe bekkun, bure tobe de sittun dori 1 minute koi de sigun 3 dine bekkun muri pure ba. Hare Ponchosil hoda hobe." Babi jai de, "Ayu." Ei ta Muglayon Bhante se budget to bati. Ei tahole Mohasrabok oine taru gom utte de, goda songsaran bure dotte. Buddho elo ine na. Buddho no de do bekkun ei te hiye de biye dokke mod bije de bera bije no tulu. Gom sotte battu. Bekkun naj goillu. Ei senotte olode Sommok Sombuddho bade otoraro bul oi je. Hintu adhyatik bhabe bul noi, taro beboharik bul oi di. Seni uttor tarar haron ei Sommok Sombuddho ar srabok hono bepar noi. Tahole Muglayon Bhante judi tarar bul ole, Sariputro Bhante tar judi bul oi beboharik bhabe, se manje sumuan buloni, Buddho jupai dise buloni. Ta Sariputro Bhante tobe ekko sadharon manje suk peye tobe siyen, te songsodonot jeyon. Ecche hisebe tarar judi bul oi, Muglayon Bhante gudula, Sariputro Bhanter gudula sele tumi ami asole olode endrelottuno harap. Endrel jemon manje reni no san. Tahole ikke Sariputro Bhante gu judi proman pei, dhoni guni hajar koti tenga di hinibe. Se guon jottone rage batte. Tara matto amare hinibe ni? Eh? Palle pele hoi bakke amare. Obab to ecche dei. E bongso utte bongso na ja ecche dei. Palle amare nana puror ayojon guribekke. Pele batte. Tahole tarar gonir porjonto somogro prithibir manuchun tara gudular ek gudula sojjo 14 biji para gudulat mullo nei ami. Buddho hoda baki. Mugulai Bhante dagir. Amar 14 biji para porimane gudulat pojjonto ami bekkun dam nei. Tahole te tomar amar bolan bora no thebo nahi? Onneno hoda hintu adhyatik bhabe monan jahate sari ubai no jai. Ei siyan, preto hul no jai, sari ubai no jai, hino hule no jai. Manuje lele ngadu, pagol onojono, ek palu ojol, ek palu nijo, uttor dogi no jini, ma bap no jini, election jara chairman oye, muk jo jara headman oye, sanye jahate daitto no pai. Gom manuje togo. Ei sanyan olode opojukto, tomattun daitto palon gora poribo de. Ei siyan olode, ei sanyan judi guri paileyo, siyan olode jodaitto, ei sanyan bul no oile obode. Te sanyan odongo, onosono no ede para, bul no gora na, icche ekkena ham gotte, icche ekkena hoda hode, bihar mondirot jade, ei ghor songsar asoron gotte, poribaro hamani gotte, buro buri lobiyot gotte, ei borjonore gurojon, gurojonore lobiyot gotte, pormaloi porbap piyen, ecche lobiyot gura guri gotte, ekka ukku bul ole, sini harap no obo. Sari ubai no jai para, hino hule no jai para, bulun tomare hujoli goro, jahate odide goccho, bortoman oide jahate tumi no goro, se bulun ekka sotorkota thago. Haron ami sogi thele jemon ikke Mindubi aje. Dai hok, ikke sogi thele tare rokka guri paribong ni? Ta duk thai par, madi no pare. Bejara. Mana gojje no sune, mana goran no sunon. Ei obosta. Tahole ikke Mindubi ajo, onidisto kal oi jiye goite. Moranan do moribo. Ecche na hille hille na bocchu, hi norogot jebo? Na hi manuj ene bu ebo go? Na hi debo hule jebo? Na tichok hule ebo? Mindubi ajor hono nirdisto noi. Karon punyo yo hom no gore, oporado hom no gore. Moriber hure hure judi pappan monot udi, mottan monot ude, mot iyegan, obossoi te norogot do je pare. Ba manuj ele hoite bu pagol oi pare goi, Mindubi aje. Ar judi sini bad dinedi, te judi sudu punyo gocchi, hocche hodo bhikkhu songho elo dorson oye, mok po paleye, e ma bap seba pujo gocchi, Ponchosil paleye, Buddho pujo gocchi, Buddhore salam gocchi, iyeni judi monot ude de oi, te manuj ba deba huli oi je pare. Ikko onidisto oye, moron nidisto, tar goti hono nidisto noi, Mindubi ajor. Ei senotte olode, siyen judi te ekke monot uder Mindubi ajotte bangi hoi no parette. Ah, more bhante hoye, onnanno bhante hoyon, mottan no he, Ponchosil pala hoyoni, seni monot udibo, oi ne noi? Udibo, ikke jekke duk par, heyet ki je jontrona or, te ar bangi hoi no parer ar ikkini. E hotat guri monan judi pire no pare, bhante oi, toma somajor ba ama dhormo somajottun ukko manuj ar ele judi niriyot jai, laj gore para hoi gelo. Porman judi Mugulain Bhante dege de dokke. Mindi beyase punyo gocche, punyoan pholot baja degi, pappani monot no udi. Mole bile manuj ecche goi, dege pari duo, Mugulain Bhante do. Bile sorgot diye judi dege pari duo, monor ekkan bekkunor santona eje dobo. Onne no godaga. Nije mo mabu more pedo bidire rageye, ei 10 maj porjonto. Hoto lobiyot gocche mo mabu. Sei mabu mori jeinei gocche na, mui to hine sunna belu. Ije gori soi gol, hudu bolo gol. Bohut ei dharona kolpona gurinei, te delu, bibhinno kormo totto loi, sade, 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 puro somaj tongre nijene no degong, hudu jeye. Jere te, gumo noi, jagono noi, sobono noi, pottomo noi gurinei, te ingit te nibang. Te poredi buji paillu, ekkena hamakkai oi, siyan noi. Buji paillu, bekkani loi ta sal, kal, lokon. Mori jana hi chetona loi mojje, bekkani loi seinei se delungi sombhoboto manuj ecchegoi. Ei durot porjonto pormana bellungi. Ei sombhoboto siyeno nirdisto noi. Te oi jen seyo. Ei baja degidi photobo, oi do. Anyo ekko bidi, bari dol bidi bo. Indi olode ekka dona, ei hudo juredi. Birat dona. Baja degidi ontoro. Te anyo guri ekka ingiri degong gora degongor. Dona bo siyen birat town. Motto town, gari agede nei goi no paro. Ei anyo current-o batti jolodon. Birat birat building, te olode sottun extra gurinei ekko ojol bidiye. Sere hittey, hiju gaj gajala agon, dol nuo pinon hadi pinine pini, hongoro datti town-e dije agede dilung. Town-o mukke, aro town-an habor tole do, te ekka uguredi. Ei je noi, Buddho judi jedade do, te hoi di paillo. Mugulai mane dai jedade dak tara hoi di paille ekkun. E mor, ar hoi no paillo, ar hudu gelo. Hi bui baji birikko debot debi elo go. Nahi manuj elo, debi ole do je pino nadi pinne no debo samane rajyo. Oda oda. Ei je pojjonto sannyonne japta guri degong, dere ke hiri sokka dile ke, jemon tumi ikke biro babu to goran tui degor. Gorbara sokka dileo degor tui. Ei sannyonne muiyo degongor sokka itte bade. Mo ma bore. Ei uttor mukke hongro da de annyori se agede. Karon laga lagi manuj town-anot. Se pora ekkebare bol peye abar bidebo delungi. Ekka bido bari dangor noi, bidebo hub bol peye. Barini buliyo nei, gaj gajala, ejen delungi. Tahole oiyo pare, no oiyo pare. Karon ei sittottun no dege. Karon itto dogan mo ma bore. Sitto dori no dogan ar. Ar jidu jai dojat. Apel iyo hono je mo ma no olo ar ikkini. Ta punyo an, ja punyo hoiche se punyo an noi. Jahate bhobissote di mukto oi jai. Je uno jagat do age hoi do jormo oye, nirban do no oi te ejo. Nirban no oi, puno jormo je uno ekko sotto oye. Ekkale je punyo gochche, je punyo niloi, Buddho Dhormo Songho te mukto oi jokkoi. Ai iyen hoi dilungi. Ar siyen bade hi age ar? Nirboli hubuddhi san, te oye ekkine te tomare bohut hoda ene hobar noi. Te hi oye hijeni songsar, hotat gorine helle poccho do hoi dongor, manuj sob somoi muri biyat, morana hono ses nei, ikke mindu biya je morong morong guri, o hogune hurilli, je hiju na hiju je bujo jai, tumiyo je tar bodo. Hoi singiri mora hija kailli, ek, te ditiyo olode, kormo tottole hubre nisangor, te 2000 ingreji koi dong January, 2000 ingreji o sotkora 85 bhag nirapod noi sara biccho. Ei 20 ingiri hadele jara baji thebo. Ar 21 ingreji bo olode 95 bhag nirapod noi. Iyen mui sekke hoi duong, nedodo thebo, record goccheyo thebo bibinno jagat. Tahole ei iyot bipodjonok sobde yo, iyot dibe maj, ar bobissotot do hono guarantee noi hokke hi oi. Tobe dibe maj bari dorgore para age. E Phagun majcholoi, Son majcho khub dorgore para age. Iyot obo, hundi obo, tar thik thigina nei. Manuj kengeri moron, te hotat gorine judi boiyer, hokke boiyer bai, hokke sil pilai, hokke je pani bonnye oi, ar hokke je ajo baj oi, tar hono guarantee nei. Jemon tumi joitto hoyek majol jonno dette. Jonno der ikke hotat gori jor pelele hi obo? Ikkine khub obosta harap. Muiyo no berilungun. Te ei dole dale babi selung. Retto sutro suni oite bekkani thik thak. Sutro sunona bondo guri dong gelle ini. Bondo guri dong retto sutro sunona. Ei poristiti loi judi retor moddhe sutro sunon, e sara bichot je ekkan virus soler, corona poda virus. Ole onnole se baje dorine manuj mori paron. Soba. Te siyen bondo guri dong gelle hille, hoi no pare. Mongolan jeinei je judi hotat guri moron oi, bejal lage. Jaran jedokkon no jai, sutro sunonakke bondo. Gorom dine ja poribo. Ei siyen hoi duong, te siyen hoi dinedi bekkan goda prochar gocchon. Te iyot senotte je guri sangotte, ek leja thik bhabe ba di leja niyom bhabe jedokkon jor no de, thandagan no jebo. Te no jebo, ini het kittit osombob rukkon dega dibo. Bejal age, manobo rukkon dega dibo. Hosto age. Te ikkine jauk, Dolusuri dido age, Indragupto dagiriye, sekke mor sijjo soromon elak, bhikkhu no elak. Ei Dolusuri Bono Biharottun bhikkhu anine ani, sutro hoi dinedi, niyom mabik, Tripitok sastro mote, binoy mote, te jogon togon jorani de, sekke. Tahole ei iye do hoi donge, sen monot rageba, ei ecche osto sillo baji dong sidu manucchun, se do manje prarthona goron, iye do manje prarthona iye no gotton no hicchu. Tarare agaringi dehong, je obohela, ahi ar gurim gelle ilo hoi belung, joga jang, ene dojon pormanage pare jorani di, tumi judi gomo, tumi haro prarthona no goro. Te jaok, tokka jogajog bhaggo porikkiya, ei chorte sillo baje duong, tara Budbare olode sutro sunona, olode hedar mara. Se te mui indi undi beram judi porane no more, no mole, mottu Mongolbare belle je sidu lumo poribo goi. Te oi Mongolbare belle diborot olode benne hi goribe onusthan goro siyen do ami hoi no paribo. Hi goribo hoi no paribo, belle diborot ekka jadi gorine 1ta ba dettai sutro hoi diye obo suot. Te hono ei joran hono ekkena, tomar sotto kriya, tumi bekkune sotto kriya guribe, he dangor otte sillo iyon, ei debogone, ar jahate thik bhabe jor di duon, je ogodon godibar age, akajor upodrob, bibhinno upodrobe je ogodon godibar age, jara muri diye muribak, jara jedada, jala pora pebak, hoto hoda hijek karibak, iyottun jahate rokka pei, het kittiyeni. Ebodor jala peleine sittun dori pu, nana purua ruk. Iyottun jahate ei sot debogon, tara, jokko, jara nahi Buddhor sajo rokkagari jokkogun, tara bekkune Buddho Dhormo Songho Trirotonor gunon seinei ecche jei somosto sajo rokka guriye, nije ba pore, poro suk togeye, sanye nari purujore jahate abot bipodottun thik bhabe jot dinedi rokka guri, rokka goron. Ei iyeno tumiyo mone mone songkolpo guribe, ecche seder beder gurinei jittur age, ei mottan no hiyori thebarone chesta goro. Haje tumi so, te mot heinei hi labor, hi gunoar pore, bekkune dege, tumi nije tumi hoi paro. Te mui do nuang, mui do jittur hoi no parong, hodar hoda. Tahole Ponchojil lole pale pale parone chesta goro, te tomar jodi bhaggo jur oi, odite do onek ani dong mui, mui bereleyo jorane, ikke itte nuane, hodar hoda, ijjot guri jo tumi. Agedi more janye manje manje ikke prai sanye numan odona. Agedi jara more mani nei, Ponchojil pali okke sigun prai mode bange. Gore gore sugor banye, jemon ecche iyot na hocche abo udonot sugorun dole se eccho. Ekko 11,000, ekko 12,500 beja jeba. Sugorun. Uliana dagi anye gotton. Rodo togodonne, bana hiyon tara bejara dagi. Tahole agedi sanye no dege. Senotte olode ekke mui berele odikkan guri no dongor dorano. Te iyot do edo odikkan guri no dung, bhikkhu songhore hoyong, dayokkunore doga saok. Tahole je guri so, muiyo ekkene adame adame beredung lajangor. Te ke edo Ponchojil paleyon, ke gore gore obosta harap. Gele bara 4 tarik, Boro Horina je, jade jade, Suruhali di sange, emba ge ikku, tut benga, ei, hoccho, hala gurinei sugo anodon. Te hijek guri Suruhali lamiyoni more dinei, te mui noi huro gurinei sojon manuj. Te more salam gotton noi, thengot dun, mo te hitte salam goro. Hudu jo, mudo dikkung, uliye nagare, andon de. E ade ade. Ikkoi bajjo hoi belo, ya nya nyori mo tai sunyo unyo, bante sugoro dai ki diyo. Monge hi sugur? Hoide mela sugur ho. Eta hulunge uliye naga. Tui do melat jor. Gome piri no paribe, tui mela hebe de koi no. Hille ses songo tore habibo hebakke. Uliye nagare hulunge. Tui ene melat jor digi, hintu sugure ra hebe de koi no. Era yo heno hebe, uliye na. Ar ki di, sabani hebe de koi no, biri dun do hebe de noi. Bor neja dodo neja ucche ucche jor tui mela. Jebak hotta dibi ek. Pedot puri ne ore hunu peda peda aguni sale sale abar guri dibi ekke. Ki buccho ikka mottu? Toi edo tharmo bai. Iridon hunot muri basa jong dana. Daro bidire somili. Na uliye naga te sune te ne eri olo hotau. Te jebo de jebo mela. Oro ja iri thuon. Iri ne judi te te do. Ajai bayu. Bekkan ja. E manuchun gele sudu, gotto, honna gelun tai du. Hono tara tu jonge tagolo nei ekkan. Poda jiyon de dori loi bani ni ano do, more di nei di. Are bire sujung noi. Te eri olo dan bichoi no gore ba no yo buji. Te no buji, hotta dun, o edokkon buji je buri ya uni jale jale. Uliye naga. Te manuchun melat jadon tara hebakkoi. Uliye naga yo melat jar. Atte porban noi ta melat janaga. Senotte olode, ije guri so, se karone olode muiyo ikke adame adame beranan betto lajangor. Te ikke to siyong sugorun, te ije gocchi. Sugorun edok maje edok mudoba, edok hajar tenga dibe je omuk kaman joma da dim, te onake ije gocchi. Obosse ije gocchi. Egilli Horina di berelunge, birat birat olodom, Debajuri jot olot delungi, olot kutto na ekko mile, harotte oye milebo olot kurette. Anyori pagaranno serette indi hure, indi hure, olot dubobo anyo bichchonottun, dulonottun nagorokko po tule tar koi diye natte olot dubobo, olot dubobo tule, huu guri udi. Emba magon olot dubobo. Te tare hulunge milebo jekke huji more no dege. Puro te do huji oye olot dubo dangor bini, sotto motte ki, soddo gor debe mor bote ki. Hudu iri re nisi je kaka, aichi mata ni hoichi. Anya tare, tare ngot olot kurette. Utto dagor. Mote o huji oye olot dubo dangor bini, sulo te sotto soddo gor debe. Halo mone tun dangoron, emma magon olot dubo bu. Otta madi sutto ai, iri ajar aidi, dekkonge. Ekko olot dubo ebbere pele dili, 6 ser 7 ser olot obo. Se mamba olot dubo oyon. Te mui hotte, ekjone hotte, "Bah, edara do sangadik majon obak, mamba olot dubo," ikkoi hotte. Na, mui hotte, majon noi. Te jekke jumon haber sekke ije gocchi. Olot edok mon pe, omuk kaman gorim, ba okrim hi iyo. Te ije gocchi ongo, tar hono joma nei, olot tani joma agede. Ajagan tar puri, olot tani, tar olot tani joma age, ajaye puri, tenga uno puri yon, oyo ji hotte aro, hije ikki. Aro bekkune okrim ije gori ton. Sugoro buje te te je ije gore. Hoi bo, hoi maje homba obo, hoi hajar tenga bejibo, hi ham somada dibo. Te te nije gori toi. Puro bujile o siyen. Jemon mui ijeb gorong. Omuk kiyonga judi engeri tuliba, idukko tiya ba, omuk kaman guri. Idukko otto jilla di theba, bhikkhu sromon theba, mui ijeb gorong. Te bekkunor je ijebo bidire ham, ham gora jai di, ijebo bara noi. Ecche Nauccha Bhogo pottanor oboladi delungi. Siyen do Nauccha Bhogo te hobor no pang. O amare mo dene sot se age de te hobor peyong, nichchoi ta goro. Ingiri sange uliya nagarai sorol sorol, ekko emukke siri, ekko emukke siri. A sugor gum gele ji, jona emukke uri gum no jan. Anjori gum jan, udo jabudo, ekjono pun indi, ekjono pun indi. Hitte siri gum jan. Aron sugor olode gotona dangor. Iri se nuar pijedi renjele goda piriba. Aron dojone gum jeba, ek mokke ujudi pijedi to hok guri hokkan ni, obosta do harap obo. Te ta pijedi te ta do, ede indi dego, ode indi dego, delo, huk, koba, ede indi, ede indi to ne dego. Ei jeke olode di tara sugor gum janne. Ubdo jabudo gurine. Aro dobo judi ek mokke uri ta, mujungedi ede debo, te pijedi to no debo. Hok guri judi dilogi, e ekjona punedi, ekjona sire ago, oda punedi, oda sire bu. Gu gu goribe dibe kedaba, tarare sasine. Ei jen olode niyom sugoro. Ei jen selu. Te ije goriso. Ete ete ije gorong ra. Ikkine tore dagodonne Juwasiddhi Bhante. Te koto to ajar jono. Koto kolpo hoite anyo hoto sugorine bana heyoi. Koto bije hule de heyoi. Ikkine hoto ne tore bhante. Ikke naman poriborton oye. Ikke tara honne sugor pori pori. Jara je sugoro saj gotton, hodar hoda, ekkale na ekkale thik bhabe thei no palle, tara ekkale sugor ebakkoi. Ikke tumi sugor, ekkale tumi manuj ebagoi. Jara tomare seni gotton, tara ebakkoi sugor aro. Namani poriborton obo. Te jemon ibe olode sakkon biji. Pelele udile sara, jere bile gaj. Gajcho habile bile lok. Gaj kotta, harile tokta. Segar banelong segar, almari banele almari. Poriborton oide de na. E kormo onujayi poriborton. E jiyan olode bibhinno iye. Dhan nu. Pele bile dhan, udile jala. Lagele dhan gaj, aro habile dhan, marile. Nigilele sul, ranile bhat. Bhat to hi ai? Pelele bile, a hoi horo ar nam bodole. Ei, jani hore olode ubadi. Ibe olode manob edeton ubadi. Sugor etton, goru etton, sagol etton, parangi etton, hoj etton, nana porobar etton, ibe olode korme ubadi dette. Korme ubadi. Sugoro hormo goille mui manuj ene sugoror ubadi sugor pelung. Debo hule jebatte ham goille debo hule elung debo putro. Mile batte ham goille mile elung mile. Nonibala, Rosina, Hasena, Hala Sobi, Badoni, Pariye Huli. Namar poriborton. Morot ole ye sainye, ei jen olode kormoi olode ubadi dede. Ei gaj bejile gajo soda gocchi, gaj bejiye soda uri goille soda gocchi. Ekko manuj 89 Ingreji aiya baj gocche, ekka ekka bondo giri giri bhat hedo. Mui hoide Changma unore sangadik rag udi hor. Mui hoide dogan no di, dogan donge hor ekka. Changma une dele hoide soda gocche honde hor. Ei je laje hoide doganan no donge. Te mui te hi hona? Mui estai sromon, te ostai sromon. Te, mo te hi hona, hi hole tui no lajai? Hondek kacche hole hoide no lajang de hon. O, hondek kacche hole no lajai, soda kacche hole lajai. Te, dogan kacche hole lajai ne no lajai. Se no laj gore para hon. Hodokke hongor pondit manuj, aro hoyekko pedung, gulo dok pedung hongor Changma jatto unnoti olo. Hoide hiya? Sodagocche otto olode Bangalo hoda. Se Bangale sodagocche honde. Dogandacche, bepari bu honne ama hoda. Ama hoda olode bepari, huro bepari, sugor bepari, haron bepari. Te mal bejiye bepari. Ba dogandacche, iyen olode ama hoda. Conductor olode hon Ingreji hoda. Tui poro hodani hole bodro, ama hodani hole sodor ayo hongor. Nomadi age noine. E dogandacche hole hi tor jat jate? Conductor kacche hole tor hi lab otte? Beuppu. Ekbar di cigarette bejile hongor tore sodagocche hoyon. Hodok pai, hoide serana lab oide. Conductor kacche hoino hodok pai, je serana ho. Aiye hongor tui. Sodagocche hole bejar oi, conductor kacche hole ye nak dangor oi. Mui dongotte conductor kacche hole hongor atto ana lab oide. Sodagocche hole serana, dogandacche hole diana. Aje se na hiye morot hongor bola. Seret gori jede sittun dori more sele muji meji ba je no hoi ar je hoda. Amon hoda di bele hole bile obodro, por hodani hole bodro, like gore goi. Ei, senotte olode ini basa, ini olode ekmatro kormo. Tai hinjang hoi dilung hodagani. Ei hode hode hongotte, ecche hi oye poristiti, hundi ulle jai, hundi manuj moro hono thik thigana nei, hodat rujiye nei, ene do ruji ho, ecche hodat rujiye nei, iye de bengi yo abu hoda, bado donnoi, dibucchiyo donnoi. Dibucchiya abu da, agonge. Hotat gori nei. Hi oye? Ejo pet purona, hono sitto yo utpotti nei, no hure. Ije gori soibol. Tahole ije gori soibol. Nomor olode ruge je, nana pruhar, e machine-e porikke hoile machine-ot no udir, ar hotat gori ruji ome. Te siyen olode huttun poristiti, elakar olode je hono ekkan ogodon ekkan godibe tai. Tai sei mecche tumare holo, sombhoboto hoi no paro. Oi san ejette Budbare, suge sandi tumi ami judi dat begede judi jote podegade judi ur mora judi no mori, otar oda. Tahole ei jara jara paro, dorkar ole sutro sunibe, odikkan goro, jahate joran hono ani di para jai kina. Ta tumi gom ole hintu ani di pariung je nindo nikki dage. Dole juri pure gocchu, deso sagor manuj jeda agon, dekke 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 jorani dei ami, Indrogupto dagi, te ani ne Indrogupto dekke hitte bande. Ogur poranongor manuj moton jorani dei, toi de sen boyot age, age hongor. Indroguptore do sino do, Indrogupto bhikkuri. Dekke nijor halane hissu nei, sutro nayo sej oye, se poddoti doge hoboribo, hon sutro hokke hoboribo. E hode hode sai noma ulle no taron sini ne jalloi, kintu ekkan hola hodayo no bade. Eto joraini Indrogupto hotte bap re bap. Mui do hoi no parongor bhante. Ami saini sikke no pang. Anye ne ami jorani di pari di, ai pari de de hongor. Tinen egottor ole hongor ami jorani di pari. Eyot ekkan opuron roye. Tahole ekkan olode tinen egottor o poribo. Ekkan olode dayogor prarthona gora poribo. Ek. Ditiyo ottosillo poribo. Ubotto bhandere jana poribo. Bhante dayo songhore. Dui. Tin lombor bhikkhu songho thik tha poribo. Tinen egottor ole mon jokka jorani di pare de. Bujile odaga? Te iyot olode diyen do sai saribo parapangor. Te ottosillo na ba amar bhikkhu songhotto, pokkotto. Ui dayoge hintu prarthona no goron. Bujile odaga? Iye mui hoi donge, dega jok tobo hi oi, lottery thana je jara jara sombhob ekkena jei paribe mone hole. Hono joran ani di pari na, ekkena mongol obo, ikke joran jorele. Bekkunor mongol obo. Ubar obo. Senotte olode ikke tomare holung tai jao. Bul do nitto oi. Te ei bul oleyo, te boro dhoronor bul, sombhoboto ejo no goro. Te ja tumi dagi bul goccho, bottoman hede je hono prohare silanusriti bhabona gurine guri monan sudor ragei parene chesta goro. Silanusriti bhabona hoda agedi bohut hoi duo, hono manje no goron. Tahole silanusriti bhabona golle, ogur gurine manobor suk, manob kule ele manobor suk, debo kule ele gele debo kulo suk, poroborti dukko mukti nirban suk pa jai, tribito sompotti, orthat tinen sompotti pa jai. Silanusriti bhabonar ortho, ecche dinor moddhe mui ja hiju agor gaj, ei agor gajo ham, bibhinno ham, sakkon daj niyom, goru sora, sagol sora, sugor adadi ham goillu, nana puruar somajo ham goillu, belle Triratno bornona guri uru oi, hei hai ba hebar age, belle mui ikke hon sillo bongo olo, ei debo sebo, paccho sillo tumuo bongo goillu, te kaje, kayik basonik mor huttuman pojjonto manosik oporad olo, senore sene se, hotat kale ekko sil bej kom oye, tahole sibe o Buddho Dhormo Songho. Hotat kale buji no parong, mui gyanhara oinei ei sillo bongo gocchong, mui ar ekkettun dorinei sej jibon pojjonto mui chesta gorim paccho sil, ei aro sibere odikkan guri lobo. Ei tahole tare hoide silanusriti bhabona. Orthat dinor moddhe bhodro bhodro manuj bekkunor gam jomai dinor moddhe hojora sen belle gadi hudoi per ganire peleinei sang sange guri thana. Ei silanusriti bhabona ortho dine goccher pap amattor huji huji di mane guribong. A bhabona goille jai, siyeloi no jebo, nitto je bajibogi. Ei sainor silanusriti bhabona gunoni soron gurinei guri, ar trisoron soho paccho sil palebar chesta goille, tahole sen silanusriti bhabonar punno ei te holunge tribito sompot tai hamakkai lab guribo. Manob kule gele ikke manob kule theine manobor sompotti nei. Ei indi gele hatahatti, undi gele hatahatti, ikke manobor sompotti nei. Judi thik bhabe judi ei manobor sompotti punyo loi judi jormo loda tumi ami, ogur punyo loi, ei je agor gacchun 15,000 bejor, se agor gacchun ikke beja gelakkun ne hodok? Hor ho ikko 2 lakh, 2.5 lakh beja gelakkun ne agor gacchun. Hene agor gach beja gelakkun? Tomar hebar obab nei, berebar obab nei, puo ji beibo lega sigebar obab nei, ghor bari ran nei. Agor gacchun 50 bojor, 60 bojor age lan tumi, sekke beja gelakkun do? Ikko 2 lakh, 2.5 lakh. Ikke je halloi te iyo hom par, tumiyo hom par, ikkini hotar hoda. Tahole ei sekke olode gom manjor sompotti borgot oi, olokki manjor, orthat nada manjor, nada manjor sompotti borgot no tai. Ei thik olode gyani manjor sukkon borgot oi, ogyani manjor durlob jibonan olode nosto oi. Te ikke ja hok, odit hoite bortomane ja hiju ei bul onnai oporad oye, odit bortoman punyo loi tomattun sot dhormo gyanan firiye jok, porokalor proti, kormopholor proti tomar gyanan firiye ne. Te bortoman hoite bobissotedi tumi sej jibon porjonto jahate manob dhormo borabor achoron gorana uchit, siyen jahate tomar monot thai. Omanob dhormo gorana uchit noi, siyen jahate monot thei nete tumi ei sil, ei Ponchosil, Trisoron soho Ponchosilore grohon gurinei giritti ghoro binoy nitiyeni dole dale pale pare para tomattun upojukto gyan ok. Ihokale judi sebabe thei paro, bobissotedi tomar sero pai dugor, lenga dur han dugor, dugor sintegan tomattun no thebo. Moribar agendi tumi hub suge moribe, santi loi moribe. Ar okujol bannei pap dhormoani monot no udinei, pap kormoani, tomar kujol kormoani monot udi, banneani mile jeinei je tumi moranar pore hom pokke moddhobitto poribar ba upojukto poribaro ghorot jonmo loinei uttom manobor suk santi guri theinei te poroborti ole onole tomar debo hule jeinei je dibbo sompotti dalap boroinei oi, mitte dristi, okujol pappani deboputro mar no oinei no oi, sommuk dristi debo debi oinei uttom debo debi suk manobor sukkoni gurinei poroborti jahate tumi jadi madi seruai dugot rokka peinei, bek punyoani pappani dongso oinei, punyo giriyo bek punyoani orohotto phol lab gurinei, bek punyoani dongso oinei tumi jahate nirban sagorot tumi jei paro, ei boran dinei di hodagan ecche doge dola guri tulung.